ܕܟܪܐ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܦܐܫ ܡܘܩܝܡܐ ܒܫܘܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܡܢܝܗܝ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܘܡܬܐ ܕܐܝܢܫܟܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܬܐ ܕܗܡܙܝܐ، ܘܐܝܬ ܓܘ ܫܘܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܓܘ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ. ܘܚܕ ܡܢ ܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܩܝܡܐ ܠܐܗܐ ܕܟܪܐ ܝܗܘܐ ܡܬܐ ܕܟܘܪܓܒܢܐ، ܟܦܝܫܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܡܢ ܫܘܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܠܣܚܒܪܬܐ ܕܥܘܡܪܐ ܘܛܠܒܬܐ ܕܒܘܪܟܬܐ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܘܐܟܠܬܐ ܕܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܐܢܝ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܘܫܠܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܝܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܬܝܐ ܝܢܐ ܣܚܒܪ̈ܢܐ. ܟܕ ܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܦܝܫ ܠܗ ܫܩܠܬܐ ܐܝܢ ܘܫܒܥܐ ܒܢܘܢ̈ܗ ܠܟܠܝܠܐ ܕܣܗܕܘܬܐ ܒܘܬ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ. ܫܡܘܢܝ ܗܝ ܢܫܐ ܕܟܝܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܕܟܪܐ ܒܪܝܟܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܝ ܕܐܝܬ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܝܗܝ ܝܢ ܡܕܝܢܬܝܗܝ ܥܘܡܪܐ ܒܫܡܐ ܕܐܗܐ ܩܕܝܫܬܐ ܫܡܘܢܝ ܘܫܒܥܐ ܒܢܘܢ̈ܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܫܪܬܐ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܝܠܗ. ܩܒܘܠܚ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ ܙܝܪܬ ܥܘܡܪܐ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܘܨܠܘܬܐ ܠܗ، ܘܕܘܟܪܢܐ ܦܘܠܛܚ ܐܕܝܘܡ ܦܠܓܐ ܕܝܘܡܐ، ܘܩܒܘܠܚ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܝܢܐ ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܕܝ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܪܬ ܫܡܘܢܝ ܓܘ ܡܬܐ ܕܟܘܪܓܒܢܐ، ܒܦܘܪܣܐ ܕܟܪܐ ܕܝܗ. ܒܕܗܝ ܦܘܪܣܐ ܡܩܪܘܒܚ ܬܗܢܝ̈ܬܢ ܘܒܪ̈ܟܝܬܢ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܕܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܘܕܟܪܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܕܝܗ ܫܪܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܟܘܢ. ܣܒܪܐ ܐܝܬܠܢ ܩܕ ܫܢܬܐ ܒܫܢܬܐ ܐܘܡܬܢ ܘܥܕܬܢ ܗܘܝܐ ܠܩܕܡܐ ܒܣܢܕܬܐ ܘܗܝܪܬܐ ܕܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܘܓܠܘܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ قناة العراقية السريانية ܠܕܐܗܐ ܬܦܩܬܐ. ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܐܬܝܬܢ ܡܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܐܬܝܬܢ ܙܝܪܬ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ، ܩܘܪܒܢܐ ܕܚܝܠܐ ܘܢܛܪܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܕܟܘܪܓܒܢܐ ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܟܠܗ ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܩܒܠ ܡܢܘܟܘܢ ܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܬܗܘܐ ܒܪܝܟܬܐ ܙܝܪܬܐ ܕܟܠܗ ܕܝܠܗ ܣܝܩܐ ܠܐܟܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܡܢ ܟܠܝܗܝ، ܘܐܠܗܐ ܡܘܦܩ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܠܗܐ ܡܫܝܚܐ ܡܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܚܕܐ ܠܘܟܘܢ ܝܨܠܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܠܗܐ ܕܘܩܐ ܠܚܨܐ ܠܘܟܘܢ، ܣܢܕ ܠܘܟܘܢ ܘܩܕܡܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܪܚܡ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܦܪܙ ܠܘܟܘܢ ܓܢܝ، ܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܓܢܝ ܛܠܘܟܘܢ. ܘܚܕܝ ܡܕܘ ܟܠ ܟܘܪܓܒܢܐ ܫܪܬܐ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܢܛܪܐ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܕܘܩܐ ܠܗ ܐܝܕܘܟܘܢ ܝܨܠܐ، ܐܠܗܐ ܣܢܕ ܠܘܟܘܢ. ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܓܡܝܥܐ ܫܪܬܐ ܕܒܢܝ ܫܡܘܢܝ ܓܘ ܟܘܪܓܒܢܐ، ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܕܚܙܚ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܠܐܟܐ ܘܓܡܝܥܐ ܘܒܩܕܝܫܘܬܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܗܒܝ ܦܪܣ ܫܠܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܬܒܝܠ. ܘܦܘܪܣܐ، ܒܘ ܦܘܪܣܐ ܗܡ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܒܪܟ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܟܠ ܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܢܫܘ̈ܬܢ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܘܓܘ ܓܠܘܬܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܪܝܟܬܐ ܙܝܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܫܡܘܢܝ ܠܟܠܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܘܟܘܢ ܘܐܠܗܐ ܚܝܠܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܛܠܝܐ ܚܡܝܣ، ܡܢ ܡܬܐ ܕܒܚܬܡܐ، ܘܐܬܝܢ ܡܢ ܟܢܕܐ، ܘܐܬܝܢ ܐܕܝܘܡ ܙܝܪܬܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܫܡܘܢܝ ܓܘ ܡܬܐ ܕܟܘܪܓܒܢܐ. ܗܠܒܬ ܡܒܪܘܟܐ ܝܘܢ ܕܘܟܪܢܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܩܒܠ ܠܗ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܘܪܓܒܢܐ، ܘܡܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܘܛܠܒܐ ܝܘܚ ܕܠܟܠ ܡܪ̈ܥܢܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܝܪܩ ܘܓܘ ܦܢܝܬܐ ܟܠܗ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ صحة وسلامة، ܘܛܠܒܢ ܡܪܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢܬܬܐ ܕܠܟܠܗ ܘܬܗܘܐ ܚܕ ܫܠܡܐ ܓܘ ܐܬܪܢ خاص ܕܥܝܪܩ، ܝܥܢܝ عامة. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܐܘܪܝܢܐ، ܐܬܝܬܐ ܡܢ ܡܬܐ ܕܒܚܬܡܐ. ܐܕܝܘܡ ܚܕܝܪܐ ܐܟܐ ܓܘ ܫܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܫܡܘܢܝ ܓܘ ܟܘܪܓܒܢܐ، ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܘܢ ܚܙܚ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܬܪܐ ܕܒܕܪ ܘܕܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܟܐ ܕܝܠܗ ܟܠܗ ܟܦܝܫܐ ܐܟܐ. ܘܒܥܝܢ ܒܪܟܢ ܫܪܬܐ ܕܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܐܟܐ ܘܐܢܝ ܕܝܠܗ ܓܘ خارج. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܪ̈ܚܐ ܕܡܬܐ ܕܟܘܪܓܒܢܐ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܫܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܫܡܘܢܝ، ܒܪܟܚ ܫܪܬܐ ܕܟܠܗ. ܒܥܝܐ ܝܘܚ ܒܚܡܠܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܪܐ ܘܨܠܘܬܘܟܘܢ ܡܛܝ، ܘܪܒܐ ܒܚܡܠܚ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܕܪ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ، ܘܚܘܒܢ ܐܝܩܪܢ ܩܐܠܝܗܝ. ܘܗܠܒܬ ܒܪܟܚ ܫܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܫܡܘܢܝ ܘܢܛܪܐ ܠܗ ܘܚܡܝܐ ܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܥܝܪܩ ܘܕܒܕܪ، ܘܢܛܪܐ ܠܗ ܘܚܡܝܐ ܠܗ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ.